Assalamu aleykum, assalamu aleykum, chers téléspectateurs de Télé Mbed, bonsoir à vous. J'espère que vous allez bien. Donc, hannde en ngarti e émission meɗen Wuur-Rap. Donc, woni wayreede no feewi. Donc, en mbaɗi big up kala wuurɓe rap, wuurɓe hip hop. Donc, hannde on njii no mbaami, je suis tellement beau parce que ko mi ɓorniiɗo marque African Style Shop. Donc, ko marque gooto tellement baɗo nice. Et puis, ko affaire Afrique. Ko waxi gooto, t-shirt, nganndanɗaa hoore ma, 100% coton, marque gooto nice ɗo. Donc, hannde ko ɗum ɓornima. Eɗen mbaawi wiide min comme ambassadeur marque o quoi. Donc, pour jokkondirde e maɓɓe, a keɓa, so a yiɗi soodde ɗum, numéro maɓɓe mbaɗata ko 30 76 40 53. Donc, hannde eɗen ɗo e PK 9. Donc, pour ƴeewde quelques cibles uji meɗen, ko holɓe wonata. Jooni jooni ma en njii, inchallah. Caméraman, suis-moi. Mi jippaaki hay nde ndawɗa, bir wiki pass, windat mi wowla. Mandar sugo mum to wonno, ticcoto as, bonono ɗum nowla. Comme no mbiino-moɗon, en ngarti émission meɗen Wuur-Rap o, Mamzoudi King waɗanta mon kala saha. Donc, woni no wayreede. E hannde en ngarti, holno ngartirɗen? Ngartirɗen koye artiste uji meɗen, nganndanɗaa hoore ma, mboɗo waawi wiide ko américain ji, sa yi mbiya ko fulɓe, donc affaire gooto jaksiɗo, ko holɓe en? Donc, ko GMP Sentinelle. Yep. Bonsoir. Bonsoir Mamzo. No mbaɗɗa? Aɗa selli? Mi salmini yeeɓooɓe ma, mi salmini Télé Mbed. Min mbeltiima, et puis ko honneur mawɗo invité amen ɗo e émission Wuur-Rap o. Fulɓe walla américain ji? Na min bosoyaaɓe, Kayheyɗi Dimɓe Jooro. Kayɗinaaɓe quoi. Ko min bosoyaaɓe. Donc, en wayno ko en fof ko nokku gooto njeyaɗen. Yep. Donc, ene waawi min taw njeyaami ko Ɓelnaaɓe, on ko Keyɗi, donc min ngoɗɗaani moon walla koye moon min njeyaa. Yep. Walla taw onon njeyaa men. Ɓelnaaɓe ko leegal nder Keyɗi. On njeyaa men quoi. Ɓelnaaɓe jeyaa e Keyɗi. Ɓelnaaɓe, Keyheyɗi quoi, ko wuro wooto quoi, wallahi. Ouais. Eɗen ndenndi fof. Donc, ko Snape, Dog, Saado. Ouais. Yep, wallahi. Aɗa waawi salminde banndiraaɓe he, après yeeɓooɓe. Ye, mi salmini mon noon fof, avec GMP Sentinelle et Télé Mbed. O wi min américain, min ngonaa américain, ko min bosoyaaɓe, min njeyaa ko reedu Bosoya. Et puis, miɗo yiɗi suivre no émission o. Peace out. Saado. Ye, assalamu aleykum yeeɓooɓe Télé Mbed, mi salmini on onon ɓe fof e émission Wuur-Rap. Emin ɗo e Nouakchott, emin njooɗi e PK. Bisimilla mon e émission, inchallah. Jaajëf. Eɗen ɗo e Bosoya, donc sen njii e émission Wuur-Rap en ngari pour ƴeewde GMP Sentinelle. Donc eɗen nganndi wona kacci ɓole, donc eɗen nganndi won ko wona e dow muɗum. Mais avant eɗen njettoo, j'espère que e moɗon en waɗi wona célibataire, non? Fof fof wona célibataire. Fof. Min ngummiima sali ko ɓooyi. Comment, onon fof? Faari Portugal. Kono waɗi ɗum surprise walla? Min natti wonde célibataire uji. Sali 2019, min ndiwi ɗon. Onon fof? Minen ɓe fof, presque mois gooto min kumani. Mais onon est-ce que wona sérieux mbaɗɗon? Parce que Dog tan ɓuri anndeede, wiya ko kañum ko gaske, mais Dog ɓuri wejde, Dog ɓuri wejde. Non, non, Dog o neɗɗo buzz seeɗa, a faami. Il est toujours présent sur les réseaux, a faami. Chaque artiste a sa façon de faire les choses, a faami. Wona men ɓe ngannduɗaa njiɗa publier leur femme walla leurs enfants, e kanko noon, kanko ça le va et ça le ressemble. Ouais. Ko noon wayi quoi. Mais minen ɓe fof min ndesdi e lewru wooturu. Minen ɓe fof nous sommes mariés. Yep. Firti ko jeune fille ji ngusten message uji seeɗa. Donc ko wona ɗum. Non, yo continue waɗde message uji. Yo ɓe ngaddu message uji, yo ɓe nganndu ko ɓe jaabote quoi. Yep, yep. Jogiri haadar tan. Mba donc eɗen nganndi GMP Sentinelle wona hannde wiiteeɓe holko ɓe mbaɗi walla holko ɓe ngolli. Donc eɗen nganndi déjà eɗen jeeya ɓe sur le terrain o, donc en mbatta ɓe présenté milieu hip hop o, surtout hip hop pulaar. Donc ko wona ɗum ɗon, emin jinno addude seeɗa philosophiquement GMP Sentinelle avant tout, avant en goɗɗi. Aye, GMP Sentinelle, ko no min keewi wiide ni tan, ko à la base wonno ko bande tan dami, a faami, ko fedde sukaaɓe giƴiraaɓe tan yaadannooɓe e nder fedde nde. Ko Snape wonno heen mbaɗo rap, a faami. À partir de là min créé GMP Sentinelle. GMP woni Goonga Men Posi. Groupe o, faandaare muɗum ko haɓaade toute forme d'injustice, a faami, toute forme d'abus, toute forme de, no mbiimaami ni tan, a faami, inégalité raciale e geɗe keewɗe, et surtout apporter de la joie, parce que leñol men ngol no sohli ɗum quoi, apporter de la joie. Heewɓe mankaa ɗo enen ko tout ce qui est stress, a faami. Won kadi manque ko musique walla art, culture waawi ɓeydude ma quoi. Et nous, on est surtout là pour ça quoi. Ko e ndin mbaadi min créé groupe amen GMP Sentinelle. No mbiyami ni ko Goonga Men Posi. Goonga comme G o woni goonga, M o comme men, posi comme groupe. A faami, woni Goonga Men Posi. Sentinelle woni gang dewɗo caggal amen o fof, je sabaji ɗi. Donc nden ko e holon temps wonno? Yeah, c'était vers les années 2005. 2005 haa jooni? Yeah, no, 2005, min 2005 haa jooni mbiɗa winnda. En 2008, montumi scène avec GMP Sentinelle. Winnda tan a naatani? Yeah, bindi rek, parce que fallait explorer, ma njannga, mbitta, ngannda ko njahata ko holɗum, ngannda ko mbatta ko, ngannda ko njahata ko. Musique, à la base, c'était ça quoi. Njanngu men qu'est-ce que c'est le rime, njanngu men ɗum, njanngu men ɗum, avec l'aide des grands, bien sûr. A faami. Mais mane kamɓe ɓe totuma e laawol ngol? En 2008. Surtout onon tan puɗɗodi quoi? Yep, en 2008 min mbaɗi scène quoi. Oui. Ko wona ɗon jimmi anndude o question ko faade Dog, parce que innde nde ene jiiɓa yimɓe ɓe parfois. So a nani noon, mais mbiya artiste kala ko inniri hoore mum walla ko haali tawata won définition gooto mo jogani ɗum, heddora ko taw yimɓe ɓe pamdirani. Holko woni Dog? Holko tagma innirde hoore ma Dog? Dog, Dog ko juste innde gila e cukaaku quoi. Genre mbiɗa joginoo rawandu. Rawandu wiyete ko Gajos. Gajos. Yeah, ɗum woni Abu Gajos. Min ɓurɓe anndirde mi, nganndiri am ko Abu Gajos. E mawnum rewandu nane am, et puis mi yiɗi ɗum, nginnirmi hooram Dog. Gajos o ngittum ɗum, mbattum hooram Dog. Kala gannduɗo Dog, gannduɗo Abu Gajos na anndi Dog o ko firti quoi. Et juste côté rap mi inniri hooram Dog. Innde nde layi, mais innde goongre goongde ko Gajos. Mais haal innde nde pulaar. Dog o firtanami ɗum e pulaar. Dog ko rewandu. No, no, wongo heewɓe paamaani. Rawandu, c'est juste famminde yimɓe en terme de loyauté. Rawandu ɓuri neɗɗo wonde loyal, ɓuri neɗɗo wonde aadiyanke. Ko ndin mbaadi o inniri hoore makko Dog, manda sa faami. Woni rawandu, wota ndaar mo tan mbiya, ƴaa rawandu, no. Woyyo rawandu, parce que aadiyanke kala ko woni e dow mum, ko aadiyanke GMP, aadiyanke mbeddo, aadiyanke art culture mo woni e dow mum o. Hol aada rawandu jogii? Hol aada mum? Annda. No, aadi rawan. Non, il faut. Non, rawandu ko aadiyanke. Rawandu ɓuri. Aan so tawi min mi alaa haydara, mi sinkaaki, mbeɗa jogii rawandu. Aan ka milliardaire, a ari aɗa waɗi ice, aɗa waɗi kaŋŋe, aɗa jippi hélicoptère. Sen njiidaama enen ɗi rawandu, so yi'ii men enen ɗiɗo, fayata ko e am. Min baasɗo. Rawandu ko aadiyanke quoi. Debbo waawaa ɗum, oto tampin hoore ma. Bon, wona rewɓe entre guillemets quoi. So yii rek adoro ndaarde ko gonɗo flash o quoi, on dasa faami. Donc GMP Sentinelle fuɗɗe rap ko 2008 e 2013 ngadduɗon Rew, créé ɗon Rew Musique. Yep. Donc gila nden ha, gila nden après caggal muɗum mbaɗɗon Sel Laawol 1, Sel Laawol 2. Donc Sel Laawol ɗi ko holɗum wonno? Ay, no wiyatnoo ni, concept Sel Laawol ko min ngarno ɗo e nene, min ngarno ɗo e Nouakchott. Saadu wi min ngar min njaa min mbaɗi morceauji. Min njole bus, ɗum ɗo transport commun, ummaade Kehedi faade Nouakchott. Idée arani amen so min njettiima, woto min mbaɗ morceauji tan emin njaltinira ni quoi, maquette comme le waaji ɓe fof mbaɗatnoo ni quoi. Mbimi ɓe, eɗen njaara eɗen mbaɗa morceauji, en yalta waaji ɓe mbiya on en veut plus, eɗen njaara eɗen mbaɗa, mais ɗum cikkinoo o ngannduɗaa ma alaa sens. Njaltinen un pack free, gratuit quoi, disponible, yimɓe fof mbaawi heɓde. À partir de là, esen créé heen fan base, men ndewa men, ndewa men, ndewa men haa yaaja, mbaawen yaltinande un album. À la base c'était ça. Min on était convaincu que ça allait marcher. E kala mo jaɓaani oon affaire, min mbi ɗum ko Sel Laawol. Ndaa sa faami. Kala mo jaɓaani, kala mo jaɓaani on idéologie, minen min mbaɗi ko affaire o ne marche. Minen ummaade amin ghetto bire tulde, min mawni, haa min nawi, leegal amen alaa courant, alaa eau potable. A faami? Min njiɗi wonde staruuji, min njiɗi goonga e goonga. So a addiraani on idéologie, Sel Laawol. A faami? Nden yimɓe ɓamno ɗum un peu, Sel Laawol, c'est parce que boyɗi mbiyata kene ngulila ko clash walla wiide grandi o, Sel Laawol. Non, c'était mal interprété tan, mais Sel Laawol, c'était juste ça, min jogii vision ji, ambition ji. Ko goonga e goonga, force min njaltaɗen, min mbaɗa rap o, yimɓe fof nganndaɗa min. So a alaa heen, Sel Laawol. Donc, holno retour ji ɗon heen? Parce que on ngaddi Sel Laawol gooto, premier mo en 2013, goɗɗo ngadduɗon ɗum en 2014. Donc, ça veut dire que won retour aji haa motive mon addude goɗɗo. Yep, eeyi, kamɓe fof ɓe nganndi retour aji ɗi quoi. Donc, yo Saad haalan ɗum yimɓe. E 2013 o, min dañi heen fansuuji, wonaa fansuuji, ko bon, woɗɓe découvrir min e de 30% e ko min njoginoo ko. Min, il faut so a waɗi un mbaɗa deux. Sel Laawol 1 o kadi ko min mankunoo parde ɗum ni, min mbaɗni tan pour faami. Ewa, 2 o noon, taw min dañi studio. Premier o no gasi tan, min mbi deuxième o en jaara Nouakchott enregistrement, il faut cooden studio. Ko min dañnoo ko e ko min dañaani, doole amen min mbaɗi heen fof, min dañi studio. Min ñiiɓi Rewo Musique, hankadi min mbaɗi galle o. Ɗum waɗi min mbaɗi Sel Laawol 2. Sel Laawol 2 o, nde min ɓuri wonde jeune uji, nde min ɓuri, ene hulɓini. Avant 2 o ne yalta ga, ene hulɓini ga. Kaydi nden ne weli et tout ça, haa jooni yimɓe noori heen. Ɗum waɗi Sel Laawol 2 o kadi jogii succès. Heewɓe adhérano e 1 o, ma yaltinaaki. Faamii de, ma affaire o yalti, morceau ji ɗi njalti, ene yaha, ene yaha, 2 nan ara, ɓe paye 1 o, ɓe keɗo 2, hayɗum mum yettaade, taw ga a jogiima valeur. E o yalti en 2014, kadi min continue haa Sel Laawolaaji goɗɗi ɗi njalti heen, Sel Laawol 3 en 2013, 2018. Donc, caggal Sel Laawol 2, e wonno ko en 2014, e 2015, 16, 17, haa mbiyen 18. Donc, mi yiyaani groupe GMP ene yaltini projet gooto, taw ko e nder majje. Hol tardement gooto gonnoɗo? Parce que njiimi kene ko Snape addi EP, jeyɗo leydi, Jeere Leydi 4.0. Jeere Leydi 4.0. Donc, caggal muɗum, Saada arti partout o quoi. Donc, hol stop gonnoɗo ɗon? Ɗum ko gooto e mon fof waɗi ɗum en solo. Donc, pourquoi groupe o, on instant fof ne ɓuuɓi, ene deeƴi? Yep, en fait, parfois no mbiyami ni tan, il faut ƴetta élan mawɗo pour taper bien quoi. No mbiyami ni, no Saad wi ni, min mbaɗi 2, a faami, 2 waɗi succès seeɗa. À travers ça, on nous a découvert un peu partout dans le pays, walla même à l'international, wona. Fallait min njaha à la découverte de la vraie scène même, a faami. Au début, min ngannduno tan ko scène Kayheedi, scène to ga en. Jooni, il faut min découvre la vraie scène. Show uji ngannduɗaa minen njeya heen koye amen. À travers ça, min mbaɗi heen des tournées, woni entre 2 et 3 o, les années ɗi limtuɗaa ɗo ɗi, min mbaɗi heen deux tournées, a faami. Et on a créé les nouveaux concepts des EP là, EP ɗi nanata ɗi, min njeyadi créé ɗum ɓe. A faami, les concepts des EP là. Naanu studio, e nder une semaine, j'ai enregistré six morceaux. Et ça répond et correspond aux normes de, ko wiyetee EP ko, a faami. Et on l'a fait. Ɗum, c'est pas négligé, c'est un produit. Pour wiide, à partir de 2014 haa 2018, min njaltinaani ɗon, wona ko leeli. C'est un produit, c'est à valoriser. Parce que énergie woni ɗon, ko life woni ɗon, ko nguurndam. Ça, c'est pas oublié. C'est pérenne, a faami. Mi waɗi Jeere Leydi 4.0. Avant muɗum, Dog yaltini un single au nom de GMP Sentinelle, Jeere Leydi 4.0. Dog yaltiniri un autre single, Jeere Leydi partout. C'est un produit de Saadu. Après ça, tournée. Après ça, Sel Laawol 3. Gas wonde, sen ngari ɗo hannde, e taw GMP wona pour ruttaade hanki muɗum addi men ɗo, mais en mbaawa haalde hannde walla kaalen janngo, taw en kaalaani hanki o quoi. Yep. Donc, hannde, eɗen njogii sujet mo poɗɗen haalde par rapport que e album poɗɗo yaltude, donc, ko projet wona. Ouais. Mais c'est juste kadi keddoɗen caggal o pour wonɓe ngalaano occasion pour waawde yettaade, naamndaade Snape walla Dog walla Saada, won question ngaaji. Donc, min wonani ɓe ɗo en pour namnade ɓe ɗiɗon question ngaji, ko inde maɓɓe garmi quoi. Et déjà ɓen jeeboni. Fami. Donc, e nder hen kadi so mi waɗi émission, mi wi émission ko baɗɗo émission kaari kaari kaari. Donc won neldoɓe kam message uji, emin jiiɗi yettina, emin jiiɗi andude ɗum ɗo. Donc ene balla kam e famde won geɗe, namdade won geɗe quoi. Donc wona ɗum ɗon, e Sel Laawol 3. Donc Sel Laawol, en jii Sel Laawoluji fof, Sel Laawol 3. Donc ene waɗi liggey gooto bonɗo nani heen. Donc pas mal de featuring uji gonɗi heen. Donc oɗon caggal oɗon nde liggoɗon oɗon projet, est-ce que nde liggoɗon oɗon projet, e won ko yaltinan moɗon haa nganndanɗaa hoore ma ene oɗon mbiya hankadi déjà min jotti pour min mbaɗa album? Parce que GMP déjà ko artiste uji, affaire gooto yeeya e maɓɓe, woni holɗum? Wonɓe Fuuta et puis ñaamooɓe kaalis contrat ji à Nouakchott walla capitale. Yep. Bon, yep, bon. No wiyatno walla vas-y. Ok, et juste min liggima Sel Laawol 1, 2, 3, EP ji déjà. Nde min gari 3 nde, min gandi hankadi min goni mature quoi, min ɓendi. A faami? Min ɓendi, kala ko min jiɗi waɗde e nder rap o amin mbaawi waɗde. Amin mbaawi waɗde projet ji, amin mbaawi waɗde album, amin mbaawi waɗde double album, amin mbaawi waɗde ko min jiɗi waɗde fof. Juste min kocci e stand-by. Genre min mbaɗi pause pour ƴettude idéeji. Pause o ko pause dow, mais wona pause les quoi. Juste min mbaɗi pause, studio amen nan ɗon. Mais amin liggo, amin binda, amin enregistre. E ha moment goto instant Covid nde, min kocci studio amen, min nawi galle, min enregistre album amen ha laaɓi. E joni noon min jiiɗi wultinde ɗum min kokka ɓe. Firti album ko onon enregistre ɗum e rewo? Ouais. Fof toon waɗa ko liggey? Yep. No, ko ɗum ɗo pandémie o nde wulno nde rek. A faami, chaque artiste jogii sa façon de s'adapter quoi, comme on dit, la résilience. Minen e façon amen adaptade ko hoccude matériel amen musique, ko min nalankoɓe, min ngadda ɗum galle, wuro fof ko nanga, min profite hen. Ewa, on s'ennuie, kamɓe ɓe jiiɗi les jeux vidéo, PlayStation et tout, a faami. Il y a des beats, ma boy Kine Beats ene compose beatuji, depuis Nouakchott il nous envoie, d'autres compositeurs du Sénégal, boyuji amen, Mons Beat et autres. Ene nelda min des beats, même Nourou Beat, eɓe nelda min des beats. Bon, emin galle, nice, sans pression, on enregistre. Ko weli amen fof min jima, ko welani amen min ngitta, nice tan pendant la pandémie. Et depuis lors min ɗo e nene. Joni min jiiɗi fatude en quoi. Min garta affaire o yaltugol. Donc duttoɗen e namdal gootal, après yimɓe mem wiya sujet mo jiɗɗen yettade o. Yep. E ko wona ɗum e GMP ene hannde ne siforo e nder Keheydi, wiyeede ko kañum woni tenngaade Keheydi quoi e hip hop o. Donc ko wona ɗum e yimɓe ɓe ene namdo kam e hakkunde GMP e EDK, est-ce que ça? Aye, EDK o miñiraaɓe amen, wallahi ala caɗele, ça va bien, wallahi. Min ngalda problème. E ɓen ɗon ko boyuji amen, ɓe mbaawi son et tout. Yimɓe cikkat tan toujours kadi y a pas, ala une concurrence walla to nawdirayi quoi. Somi nawdama e amen firti wiide ko eɓe nayi game o quoi, parce que minen ngonno ɗon, a faami, ɓe mbatti nawdede e amen firti wiide ɓe liggima seeɗa. Ko ɗum rek firti, mais firtani ko pooɗe nduure walla ɗin ɗon neɗɗo foɗodirta e ko jeyi quoi, a faami. Ko heen tawɗaa kam, firti wiide ko min jeyi. Aɗa fooɗanoo, hay fooɗano ko maa ho quoi. Ko noon, ko petit ji amen, min ngaldaa caɗeele. Ɓe mbaɗa son maɓɓe, nice et du courage tan gasii. Ça veut dire ko yimɓe kala ko laaɓtindaaki ɗum quoi? Non. Walla ko fans uji ngoni e waɗde concurrent o? Non, non, non. Même pas fans uji, ko noon tan yaarata quoi, toujours ko noon tan nawdirte, a faami. Toujours y a toujours Messi, Ronaldo, Benzema, ɓeɗo ko noon tan toujours quoi. Taw ko ngalda caɗeele. Y a pas de clash, y a pas de bif. Minen on est en clash avec personne. Donc firti ko yimɓe tan compare son uji, après e won pencuji e freestyle uji tan, joomum en jagga en mahɓita. Non. Tawi ko ɗum wonata yaade? Non, ay ɗum fof ala heen. Min clashdirta e maɓɓe. Non, wona clash. Min ngalda problème. Wona clash. Genre min mi wawi wiide boyuji ko sehilaaɓe am, min kalda ñande fof amin, somi woni Keheyɗi ɓe ngara e am, min ngalda caɗeele. Shout out EDK. Faami. Yo. Est-ce que concert maɓɓe le 25 oɗon pari pour yaade juillet? Walla juin? Concert maɓɓe, juste eɓe envoyé mi vidéo ji maɓɓe, affiche aji maɓɓe fof mbi partage. Ewo, min kaldi ga avant eɓe partage affiche maɓɓe. Amin kalda. E juste minen min ngoni juste koye promotion album. Min jogii émission aji ɗo jooni, ɗo e 2 jours ko min ummiiɓe ɗo heen. Donc so tawi min ɗo kadi min jouat. Ouais, c'est juste ça. Ouais. Voilà. Donc c'est confirmé, so tawi ɓe ɗo ko ɓe jouoɓe. Yeah. Ara pour GMP, ara pour EDK, donc Oye concert ngare o. Ayo. Oui, ko kehennaɓe. D'accord. Inchallah. Ko kehennaɓe, min mbawi wiide min représente Keheyɗi, taw min mbawa hokkude mon soutien quoi. Manda sa faami, ko min kehennaɓe, ko umme Keheyɗi fof ko minen jeeyi quoi, faami. Donc kamɓe, programme maɓɓe. Yimɓe concert o. Yep, programme maɓɓe ko programme amen et puis tu vois, ko noon tan yaari quoi. Inchallah. Ngal projet o no welino ha nga. Yep. Ay naati mbawi keeɗa fof. Yep. Sa nanngani, saɗa nanngi waɗ feere mbaɗaɓe soutien. Ko ɗum rek woni affaire o. Minen ɓe fof ko ɗum min cohli quoi. Yep. Donc wona ɗum, donc eɗen ngone déjà e mode fadde album GMP. Donc album o nan ara. Et avant tout min jiiɗi rokkede titre album o. Yep, joni naɗɗa e studio guinnane, we been wasting the time. Yep. Déjà walla ko holɗum? Joni interview o fuɗɗi, selam. Yep. Album o ko ɗum mbimami ni rek, ko ɗum addi amen ɗo et puis ko ɗum haalte, il faut haale quoi. Yeah, c'est l'album. Problème noon ko question mo namdiɗa, on va jaba ɗum. Le titre de l'album, min ñamlima ɗum ha ɓooya seeɗa. Continue e yeɓde rek, koye tournée média ji ɗi min ngoni. Peut-être ma son continue yeɓde, ma won pottu hen quoi, jour goto moom. Joni date o, date o ko mane wadde? Date, bon, dans 2, 3 mois. Yep. Pas 4 mois, dans 2, 3 mois on jiyat l'album de GMP Sentinelle. Ouais. Précis. Yep. 2, 3 mois. Paɗo fadat tan wona. Donc holko min padata e album o? Yep. Ah, album o mum paden kam ko safi, ko weli, ko waɗi fayida. Et puis kala keɗiɗo album o ma yiyen hoore mum, woni mawɗo, cukalel, debbo, gorko. Jar sa heɗima album o ma yiyen hoore ma kadi, mbiɗa andi ma heɗe. Parce que wona album goto difto dogen et puis komin ƴettu temps men min liggi. Jar komin waɗɓe hen énergie amen fof. Ouais. Ɗo mi ɓeydam. Donc joni avant ɓeyda, il faut mi adda goɗɗum, saɗa ɓeyda ɓeydorawol on affaire quoi. A wula hen. Parce que joni album o, somin jiiɗi ɗaminade hen won artiste uji pour featuring uji, kala ɗum min ɗaminto on. Yep. Joni kadi mbiya on ganda kadi, alon kalta kon suudu. Yeah, les artistes, bon, mon taw hen. Fansuɗa fof nani hen. Yeah, mon taw hen, surtout la nouvelle génération, la nouvelle génération nani hen ni kick and nice. No mbimami ni rek, walla no dog wini tan, ko album vibe quoi. Pas un album comme c'est lawol 3, 2, 1, non. C'est un album kay, album kay ko gonga rek, gonga. Joni fuɗɗi quoi. Ɗum ɗon kay. Donc album o, donc so album o yalti, holno vente o foti wayde? Est-ce que ko vente physique walla ko vente digital? E holno heɓorto affaire uji ɗi, c'est comment? Yep, il y aura les deux, il y aura les deux ɗi mbiɗa ɗi. So yalti, ça sera disponible sur les plateformes. Spotify, Deezer, Apple Music, ɗin ɗon fof ma wonen disponible. Pour wona accessible e ɓe ganduɗa gonani e leydi Mauritanie, a faami, streamoɓe, e ma won accessible kadi e kala ɓiɗɗo Mauritanie leydi ndi jusqu'au Sénégal. Taw ko vente physique, taw kala to gonɗa ma dañ clé o wona disponible e heure yo mo woɗɗani to gonɗa ɗo, mbawa téléphone de keɓa le jour même nde album o yaltinde. Yep. Donc paade mi ƴeewnanoo moɗon, parce que affaire o pour ngannden album o ya changement ya goɗɗum e goɗɗum. Donc mi ñaago mon freestyle gooto, après yimɓe gonay concentrade hen quoi. Yeah, avant ɗum noon, juste min pamminaɓe tan façon vente album o. Genre album o, avant album, kala to mbawɗa wonde e Mauritanie, so heddima sorti album o 20 jours walla 25 jours, Prévente fuɗɗima. Sa soodi prévente ma, maɓe totte ticket walla ɓe tottuma une chose kam de garantie a soodi album. E jour album o yaltat nde, ngara ɓe kokkuma clé ma. E clé o, album o firti yaltat ko jour goto e Mauritanie fof. O yaltaani façon concert, ko jour gooto o yaltata e Mauritanie fof. Kala to ngonɗaa, jour album o yalti, sa lemima ma sood. Donc et une deuxième chose. Parce que ne Snipe ni émission ko joni fuɗɗi, kokke kam freestyle o ma tege. Ah, ka min jiɗ keɗo, so min keɗima seeɗa, après garten en puɗɗoro Halka quoi. Ka jiɗ clôture d'émission ma Halka walla? Dutnat ɗum. Halkam dutnat ɗum quoi. Hey boy, Telebed in the house. What up? Yeah, my nigga Mamzo. Yep, yeah, fan mbaɗa mbayen seeɗa. Hey, réussite ko chômage ne ɓami temps. Réussite ko chômage ne ɓami temps. Yeah, aduna ko mola ba, mola ba, wait, pull over. J'ai plus de fans, mon petit frère. J'ai plus de fans, mon petit frère. J'ai plus de fans, mon petit frère. J'ai plus de fans. Hey, le succès no tooñi mon pedigree. Them haters no cuma à petit feu. Mes niggas no cheer no coffre-fort. Mes niggas ma richesse no compte en banque. And niggas ko bitches no kuli dead. Winam se sorcière kuli bird. We be mi parmi le double jeu. Mes éléments chilling no dade geji. Pourquoi ces niggas ne peine? Ɓe ngannda mo vécu ma peine. Pourquoi ɓe ñawa mes 16 mesures? Je me suis volé la face. J'ai fumé pour rouler mes peines. J'ai brûlé de feuilles, de lettres. La mélancolie, l'antidote. Ne safra ko heewi de même le malheur, même mo public gangster man. Dop amen ko call force. Start from base, mais min keɓi ɗo place, mais parfois je suis en play. No day off. Studio ma ɓe ndo, ma SMG, ma Cookies, Tee Hiiri ma ɓe ndo, Télé Mbed in the house. Ko haalɗo ko hay terminaani famɗo, windanan ɗum les, windanan ɗum les, parce que min ko Boss and boy, boss and flex, ko nii ra yarar boy. Yep. Donc ko wona ɗum ɗon, est-ce que oɗon pari? Parce que ko namdimi ɗo ko fof on kokkan kam réponse uji par rapport que album o kalnani min on date o ko holnden, on kalnani min titre album o ko holnden, on kalnani min featuring uji ko holnden, mais est-ce que oɗon pari donc après mon voyage mon Dakar son garti pour promotion o? Donc pour jottaade, pour mbaɗen émission o taw affaire o fof ne clair nder heen. Yeah, non, ko noon mbimami ko no dog wini, information ɓeydantumami heen o ko instant du tout ce mois min jiiɗi ko profite pendant ɗum ɗo emin mbaɗa mastering album o, min profite min mbaɗa heen la tournée de presse, surtout mauritanien ji ɗi, a faami, avant min jaa ɗum ɗo média ji keddiɗi ɗi. Ɗum woni noon ko fale waɗe, mais on n'a pas vraiment l'information, des informations, par exemple par rapport e namdiɗa ɗi sur qui woni album o, le nombre de track, an ɗum ɗon ti sélection après le master, wona ko ɗum woni noon. Min mbawa haalande moon koye télé woni ɗo, koye ko émission ma woni ɗo, min kaalen hunde wona gonga, min fenti le public, way kono jamfa ni quoi. Min jiiɗi noon ko dañde des éléments clairs dans la semaine, a faami, pour min mbawa communiquede ɗum. Ko wona ɗum, ko so min pari sen heddi 2 semaines, y aura une conférence de presse certainement au musée national, a faami, vous serez même invité, a faami. Là tawata ko information ngaji ɗi fof jalti, ken waɗoɓe ɗum ɗo conférence de presse, et une semaine avant la sortie de l'album y aura une listening party, ko ɗo à Bosso Musique ɗo waɗata. Onon kadi vous êtes invité, garon ɗo yimɓe keɗo avant album on yalta. Ouais. Yep, anda sa capti, 2 semaines avant, conférence de presse, une semaine avant, mbaɗen listening party, ok. Donc ko wona ɗum ɗon, sortir o holno jogori wayde on jour sortir o? Est-ce que ko Nouakchott wonata? Est-ce que ko Keyɗi wonata pour concert o quoi? Yep. Bon, album o yaltat tan, o yaltat ko partout dans le pays. Wona Keyheyɗi, wona Nouakchott. En ce temps-là, Plus ala concert? Non, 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 concert ko après. Ko release party ji ɗi ko après l'album. Ko show mawɗo min jiiɗi organiser ɗo enen à Nouakchott, goto à Keyheyɗi, produit par GMP Sentinelle, Rew Music. Et un autre show mo ganduɗa à Nouadhibou. On est en train de discuter avec une boîte com qui s'appelle No Watte. Peut-être que kamɓe mbiye jiɗi produise release party amen Nouadhibou. Et il y a Zouérat aussi et Rosso, a faami. C'est juste un peu ça en fait, quatre walla cinq dates pour les shows de l'album. Mais kam album o adoro show uji arde quoi. Un mois après show uji puɗɗo. Firti ko Mauritanie fof pade e ha wonɓe l'extérieur pade, donc album o nana ara, naate e page uji maɓɓe, abonnonon pour information goto wasa dadde moɗon quoi. Donc ko pour yaade mon Dakar, donc holko ɓuri ɓeydade pour yaade nawde GMP Dakar pour waɗde toon won affaire uji actuellement? Haala heen seeɗa. Yep. Ye, Dakar, aɗa anndi enen mbiyata maayo wona keerol. No min mbayi Nouakchott ni, walla yimɓe no mbayi amen Nouakchott ni, won wonɓe Dakar ene njiɗi yiide min, ene njiɗi nande min. Ko haalpulaareeɓe ngoni toon, Mauritanie naaɓe, Sénégal naaɓe, Sénégal naaɓe kadi nan ɗo. Il faut min njaha kamɓe ne min informa ɓe ce qui va se passer, holko arata album o. Ko min kaali ɗo fof min njaha min kaalna ɓe kamɓe. Parce que mbiɗen maayo wona keerol, an a yii des artistes mauritaniens, ñande fof mbaɗata ɗo e Sénégal ko 10 jolo, en njahde concert, ngarta. Des Sénégalais aussi ene ngara ɗo henne. Donc minen min njahat min mbaɗa ɓe informé. Public o ko gooto en fait. Hay so leydi ndi en manki wona gooto, mo fof indépendance mo jogii, mais public o ko gooto. Fof ko Fulɓe. A faami? Fof min njahro min informa ɓee ɗoon, des télé, des radio, e tournée Daande Maayo o fof. Yep. Yimɓe nani heen quoi, kala to giɗo woni, emin ngabbo ɗum, so min mbaawi yiirude ɗum quoi. Yep. En fait, ko ɗum woni objectif o. Firti nemo Dakar ko ɓeydaade yaajnude affaire o. Ɓeydaade yaajnude, parce que min njiɗa hay gooto wi'e tinaani. Hay gooto min njiɗa wi'e tinaani. Min meeɗa waɗde ɗum. Nden min ngona kayɗe tan, min mbaɗa des affiches, de ɗum ɗo statut, sella woni yalti. Mais j'espère que GMP heewani wayrude Dakar, parce que on moment gooto, hay so mi tinani on njehi toon, mi yii mon e vidéo gooto, hay sinno ko on mbaɗi flash gooto e vidéo advice. J'espère que so mi waɗi. Oui, wallah. Non, mbimami ni Dakar, jiɗi yaade Dakar fof yaade. Yeah. On temps min gonno toon tan, ay, par l'occasion on a rencontré le bro Advisor et puis ça s'est passé si vite. Nice quoi, et après ça min jeehi, min jaati, jiɗi yaade Dakar fof yaade. Ko noon quoi, mais so min njaha toon taw ko programme GMP Sentinelle e album nawi amen. Min no wima ni, so min jeehi il faut annde min jeehi, like min njalta e médiaji ɗi. A faami? Ko min njahatnoo ko wonaa ndu yaadu rek. O joor haaju tan yaha. Min so mi haaɓii ɗo tan mbeɗa yaha Dakar walla mbeɗa heewa. Wonaa no e liggey e ɗum ɗo. Ye, min hooram so mi haaɓii ɗo tan mbeɗa waawi yaade Dakar walla Saint-Louis, jooɗi o toon une semaine, 2 semaines mi arta. Ko noon quoi. Min so mi haaɓii ɗo, sorti ɗa tan geeƴ ɗo tan kewi haa trijiki tan mi arta quoi. En tout cas, médiaji wonɓe Dakar, donc yooɓe nganndu GMP nana ara pour waɗde promotion album mum. Donc téléji, radioji, surtout Doubidou. Donc mboɗum halfin maɓɓe quoi. Mboɗo anndi ɓene ngar toon. Soɓe Doubidou. Yaaji. Yep. Jelleri El Fugitif. Ko wona ɗum, Mauritanie fof, Mauritanie fof yettin album o nana ara. Ko album gooto déjà, yimɓe ne nganndi GMP, fotaani waɗeede commentaire parce que yimɓe ne nganndi déjà. E won affaire. Ko ɗum. E won affaire goto aussi, ko c'est pas pour faire ton atalaku walla wonde ɗo mbeɗe pompe ponooji mon. Ko ɗum ɗo foti waɗde ko ɓooyi quoi. A faami? Sen médiatisa laawoɗen. A faami? Sen njii genre onon oɗon kaɓe pour affaire o dillu, yimɓe kadi ngarata supporte. Il faut ko mbeɗa conseille yimɓe fof yo ngara mbaɗa soutenir émission ngaji gonɗon waɗde dow mum ɗi. Surtout les artistes. Parce que ɗiɗo émission ngaji ɓamata ampleur haa ko télé ne intéresse o heen wi yo jeey ɗum. Sérieux, ko noon yarata quoi. Artiste uji fof yo intéresse. Nange heen, woto découragé ɗe. Minen kam de notre côté, kala ballal amen heen e soutien émission yo yaaru yeeso, ko ɗum min darni jamma ñalawma. C'est vraiment bien. Onon on mbanni amen ɗo ko min mbawa waɗani on, parce que déjà gonnon ɗo, gonnon ko liggaade album amen, du fait ko ɗon interview amen e temps nde min poti waɗde sortie. Ko ɗum ballal quoi. Min jawani, et puis c'est vraiment, c'est à saluer, min mbeltiima hen no feewi quoi. Wallahi. Vraiment onon kadi on jaraama pour disponibilité moɗon e noddede, wawde heɓede pour wadde émission fof. Donc no wayno émission temps o fuɗɗiima naywude quoi. Donc voilà, ɓe mbatton shrout e émission après konngol moɗon cakkitingol. Surtout, yeah, min calmini yimɓe ɓe fof. Min calmini Moussa nan ɗo jooɗi, promoteur mawɗo, DJ aussi, manager partout, manager Rap Rim. Knebit nan ɗo jooɗi, an min calmini, min mbaawa yoɓde ma, ƴeftuɗa temps ma fof, mbaɗɗa passe, ngarɗa. Et autre chose, tournée o nana ara, ko fuɗɗoto inchallah so album o yalti un mois inchallah. Min njehi Kayɗi, min njehi Nouakchott, Nouadhibou, Zouérate. Gure keddiɗe ɗe fof kadi so ɓe cohli min, kadi min cohli ɓe, cohla min. Min cohli no feewi, ɓe cohla min. Les fans so naamdi min e autre chose, e min ngoni disponible, ɓe nganndi so min keɓete. Emin jooɗiri Kayɗi ɗo, ɗon antenne o jooɗi, hankadi min jooɗaaki. Album o inchallah ma min mbaɗ fof pour o wela, kadi o weli ga déjà. Mi heddi tan ko onon, pour o wela ko onon heddi. So sodaama, heɗaama, des concerts jouaama, yimɓe piiji njali tan gasi, rappeur mi yehi yeeso, et puis enen ɓe fof njehi yeeso, goɗɗum e goɗɗum waawa yaltude. Donc mi salminii ɓe kamɓe fof. Yep, et de passage, no wiyatnoo, les informations concernant l'album que je peux vous donner, c'est un album frais. No mbiymi on nii tan, ko album leppuɗo. Pourquoi? Parce que yarɓe tendance ɓe compose ɗum. Ɓe mbaawno huccude, no wiyatnoo, ɓe mbaawno huccude musique mo ngannduɗaa un peu mature, musique ɓennduɗo. Ko waɗa, mi anndaa so a faami jom wiide ko. Ɓama des professionnels de musique yo ngar sen jooɗo ɗo ene konga rundun rundun, a faami? On n'a pas fait ça, a faami? Produit album o côté musique, ko ma boy Knebit, Kneb, kanko jooɗoto ɗo hennen. Il a produit 50% de l'album et il a arrangé presque 100% de l'album, on jeyaa e arrangement he. A faami? O mixaani, mais il a produit côté beat, il a produit 50% et il a arrangé 100% des morceaux. Et il y a Mons Beat qui a produit des beats là-dessus. Il y a Nour on the Beat, c'est un jeune Mauritanien. Mi anndaa so oɗon nani mo. Oɗon feere nganndo mo, Nour is dope. Dope, Diaw, yeah. Nour on the Beat compose hen. Et il y a un autre Sénégalais du nom de Mansour Mbeng qui a produit. A faami? Machallah. Ɗum tagi mi wiide ko bituuji leppuɗi quoi, wonaa du genre. Wonaa juuɗe ganndaaɗe, wonaa bituuji ganndaaɗi, wonaa yimɓe anndaaɓe. Ko bituuji code quoi. Eeyi. Wonaa putuuji kippa. Non, ko musique, ko musique quoi. Ouais. Inchallah, kadi ko hunde ngannduɗaa min mbaawi quoi. Wonaa wasu. Ɗum tan min mbaawi, musique tan min mbaawi. Mbaawi, so min mbela yimde welat, yep. Ko noon. Donc konngol ma cakkitingol e mboynoɗa public o. Yep, ew, no mbiymi on nii tan, jehe mballon amin soutien de Télé Mbedda sur l'émission Wuur Rap. Mamzo et ton caméraman, vraiment mbaɗi golle jooɗɗe, golle belɗe. E ko honneur mawɗo wonde dañde amen invitation e émission ma. Min profite waɗde hen communication par rapport à notre album. Ko noon tan, un album qui vient jooni. Et dans quelques jours vous aurez plus de détails, inchallah. Inchallah. Donc emin jaggina tiiɗi. On jaraama. Kala ko foti ɓennineede so ari ɗo tan, inchallah ɓenninte ne saɗiri fof. En tout cas ma en mbaɗ ɗum, inchallah. C'est surtout ça. Donc, Dog. Ye mi salmini heɗotooɓe e nanɓe dille, ɗeɓɓe nande dille fof, émission GMP Sentinelle e Télé Mbedda. Émission inchallah so partageaama, mbaɗe clic, j'aime, partage. Njeeɓon. Et puis ko heddi ko nan ara kadi e quelques semaines, min kaalan mon fof holto album o. Mais Dog, nde postum ko mbaɗde mon émission waɗi vidéo wi Dog yo rokka kam leggel ngel. A leggel nan, ngel leggel nde ko histoire. Ngel leggel ko histoire. Est-ce que mbawi uddirde leggel ngel? Non, mbawi uddidem leggal. Non, ko noon. Non, est-ce que eɗen mbawi uddirde leggel ngel? Aɗa wawi haalande men leggel ngel ko? Non, non. Non, kañum ko album o tan. Wonaa hokkede nde. Est-ce que aɗa wawi haalande men leggel ngel ko yahata? Non, Mamzo, guddiren tan album o, album o nana ara, nana ara, nana ara, nana ara, nana ara. Reeno gila titre o ɓocciraade e kunuɗe amen. Après mbiɗam. Avant mi mbaɗa émission. Ɗum ko leggel o. Mbaɗa wi mo hokkam leggel. Non, non, mi waɗa jonge, mi waɗa jonge, mi hefti quoi. Yep. Minen kadi mi waɗa. En tout cas namdiri kam fof ma wi yo namdo Dog leggel ngel ko yahata. Ok. Donc yeeɓoɓe émission Wuur Rap, donc ene wayno émission meɗen woɗɗi kala jeeɓowo, donc emin cokli commentaire muɗum les e nde rokkata yimɓe, nde partageata e yaajna affaireuji ɗi haa yaaja. Donc emin ɗo e émission ngaji ɗi, GMP ne rokka mon date, inchallah. Pour andindeɓe album o no weli, mi hokkaɓe ɗo quelques couplets go tokos. Yep. Money making noise. Hey. Body clean, ɓandu jalba wono hoore lay. What? I wanna 5000 million bifde oɗo life. Hey. I wanna chasing million dollar bifde oɗo life. Yeah. Ma ni ko saka feere faw tout feere. Yep. Ma tiɗna becce keɓe women. Yep. Ma poche ma tek low kuuɓen. Kuuɓen. Ma ni ko dil seeɗa hunde. Yep, yep. Yeah. Million dans le poche, bambuɗo pono woni. Amigo intime. Heɓdem xaalis seeɗa wadde gal Taw jinnaaɓe am beltiima. Heɓdem lembo rolls galle ɗaɗo mimi yaɓɓe frim, frim, yeah. Salo wonde juuɗe, juuɗe men. Sa yi liggey Donc kuuɗe men. Liggo hannde pire dire miijo. Avenir demain. Allah wonma millionnaire, yiilo wonde millionnaire. Millionnaire. Wonde mbabba Julli nder. Nattande haalis sewde. Yeah. Asima bendo. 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 Legal respect tawmbere rulla lembo. Skur. Lembo. Lembo. Flying in the sky like fucking eagle. Eagle, ya. Ya. Yilo, yilo. Ka yigo man nigga album. Eyyi, on jarama, on jarama, on jarama no par feewi. Comme mi hefta micro am, so mi haali was jaɓeede quoi. Déjà mi wi wajiɓe nan ponno Fouta, mais wona Fouta hunde, wona Fouta. Non, minen ko Fouta tulde keeɗi, yo. Tristan. Boss. Yimɓe gudde. Ey, ey. Ey. Mbabba njulli woni père, sacrifice chaque faire. Ey. Wona buzz, wona fame, mi haddi nder game. Ey. Kole jikku gorjiguen, jamba jeng kolo janfo. Ey. Heɗo tempo e Benz, kine beat nana bang. Ey. Alkalif ko bandi cuuɗiɗo baɗo kilomètre beat. Kilomètre. Mentalité wona folie jiiɗi wallude beat. Ey. Piiji pijani laabe gaz min lummi ko maayo furɗo. Ey. Yiɗde mi rap goppomi jangde, tan min dogmi cours. Ey, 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 ey. Ko ni foti, ni foti ɗo haaɗi haa gonngol. Inchallah. Album nan ara. Sku, sku. Ko heddi ko heƴata micro ma o quoi. Yeb, on jarama. En tout cas, heƴata e micro o no wini. Donc no mbino mon naane, African Shop Style, donc déjà disponible pour heɓde heen. Donc nani déjà, pour neɗɗo heɓa ɗum yo contact 30 76 40 53. Donc haa émission garowo.